Lé roulye, 12éma partia. Lou morveu voulan tozhor mothi lou-z-âtro. I fô pâ fére vi lou travé dé-z-âtro awé on dè kofo. Y è tozhor le pè dégotin ke di kofo a l'âtro. Y è tozhor slo k'an myeu fôta de se guéti ke san lou pè du awé lou-z-âtro. Kan dou s'ingueulan, le trèzhémo è kontin. Ki ékoute è s'kèze, lésse le mande in pé. S't'â pour d'étre pkâ, va pâ agagni le vépi. Trouve pâ a rdire dvan ke t'è ptâ a la plasa de l'âtro. Pè fére kèzi lou-z-âtro, i fô k'minfi pè s'kèzi. Ki fréme sa gueula, montre pâ lé din. Pè vivre in pé, i fô pâ agagni lou-z-âtro. Lé roulye saran pâ asse lanve, se lou tor étan ke d'on kouté.